Музейяслысь вой пасйисны Россиялӧн быд регионын. Бокӧ эз коль и Карелия. Сьылӧм-йӧктӧм, моднӧй показ, пуяс садитӧм-пуктӧм да уна мукӧдтор. Ставыс тайӧ артмис Кижи музей-заповедникын. Таысь кындзи вӧлі и стрит-арт, и весиг ен ӧбразъяс реставрируйтӧм. Ставыс заводитчис гажсянь. «Тойве» йӧзкостса ансамбль сетіс ыджыд концерт. Но войвывса культура да оласногӧн воӧм гӧсьтъясӧс тӧдмӧдісны эз сӧмын сьылӧм да йӧктӧм пыр. Тані муніс и кӧлуй чукӧрлӧн петкӧдлӧм. Тайӧ паськӧмсӧ вурӧма-вӧчӧма ас ки помысь Петрозаводскса дизайн-студия. Гаж вылӧ баситчӧмӧн локтісны и пемӧсъяс. Шуам, со тайӧ Мия нима приютысь пон-волонтёр. Сійӧ котраліс музей дорын мича уна пӧвста юбкаӧн да катшасин беретӧн. Ывла вылын ыджыдалісны и уна сикас рӧмъяс. Син водзын серпасалысь урбанист Андрей Птицын лӧсьӧдіс аслыспӧлӧс баннер. Работа приурочена к открытию выставки «Крестьянская механика». Та уджсӧ ме дасьта «Крестьянская механика» выставка кежлӧ. И тані верманныд аддзыны нывбабаӧс. Нӧшта тані эм шестерёнкаыс. Та быттьӧ механиклӧн символ. Музей пытшкын уджалісны и торъя выставкаяс. «Зелёный вернисаж» петкӧдлӧ уна пӧлӧс кадколастса культураясын райский сад ӧбразлысь гӧгӧрвоӧдӧм. Шуам, быдлунъя вӧдитчан кӧлуй крестьяна мичмӧдісны дзоридзьясӧн. Тайӧ петкӧдліс, мый олӧмын став сьӧкыдлунъяс бӧрын найӧ веськаласны райӧ. Петкӧдлісны выставка вылын райса лэбач-невесталысь каноническӧй да ӧнія кадлы лӧсялана образъяс. Гӧсьтъяслы петкӧдлісны и аслыспӧлӧс 18-ӧд нэмса небӧг. Ну а фондъяс видзанінын уджаліс музей эмбур бурдӧдысь, реставратор Надежда Куусела. Аслас уджын сійӧ вӧдитчӧ бурдӧдысьяслӧн инструментъясӧн: скальпельяс, пинь бурдӧдан зондъяс да пинь нетшкан кесъяс. Ӧні Надежда бурдӧдӧ Заонежскӧй Корба сиктса часовняысь йирк вылын ӧшалысь 18-ӧд нэмса ен ӧбраз. Но непосредственно реставрация, да, это всего несколько предметов в год. Во чӧж ме выльмӧда, мезда некымынтор, но медся уна да сьӧкыд уджыс — тайӧ консервация, кор ми мездам, видзам предметсӧ киссьӧм-жугалӧмысь, и татшӧм уджсӧ ми во чӧж нуӧдам зэв уна. Вежсис и музейлӧн йӧрыс. Тані муніс аслыспӧлӧс акция — пуяс садитӧм. Вишняковскӧйлӧн семья тані пуктіс ассьыс медводдза пу. Надеемся, что оно будет расти, процветать. Надейтчам, мый сійӧ кутас быдмыны и вайны йӧзлы радлун. Ми тшӧкыда кутам татчӧ волывлыны. Музейлӧн вой муніс Россиялӧн быд пельӧсын, Калининградсянь Камчаткаӧдз. И, дерт, тайӧ лунӧ нӧшта ӧтчыдысь позис казявны, мый музейясӧ йӧз пыр на ветлӧны радпырысь.